มึงเหลือใจติคก ฮะ มึงคือบ่ฮ้องไห้ออกมาคักๆโลด มึงคือบ่ฮ้องกรี๊ดออกมาคักๆโลด ไห้มาแม่อีหล่า ไห้มาทำไม ไห้มันออกมา มึงจะสุเก็บกดแม่อีหล่า พวกกูนะฮู้จักอยู่แล้วว่า โอเค ชีวิตของมึง พวกมึงตอนนี้เนี่ยนะ เบิดทางทำมาหากินแล้ว เบิดทางออกแล้วนะ เอ้ย มานั่งประชดประชันใส่กับเอฟซี เหลือมกเหลือใจแฮง ชีวิตตัวเอง โอเค ต่ำต้อยก็เพราะย้อนหยัง ฮะ ตกต่ำก็เพราะย้อนหยัง ฮะ บ่มีผู้ใดได้ว่า โอเค ไปตีนเหยียบคอมึง โอเค ให้ไปอันนั้นยืมเงินยืมคำคนอื่นได้ล่ะ นะ คันมึงจะคังมีดีดัก มึงก็ทำมาหาแดกทำไม ฮะ มึงสิมานั่งจมบูดจมเน่าเฮ็ดอีหยัง อีห่าพากยองซีนมึง ฮะ อีห่าขอทานแดก อีห่าตบทรัพย์ออนไลน์ ฮะ พวกมึงนี่ โอ้ย มาถึงขนาดนี้ มึงยังคิดบ่ได้เนาะ โอ้ กูแล้วสมางึดเทอละบาดนี่ ฮะ บ่สิเอาแบบคักๆติ ฮะ ไหนมึงบอกว่ามึงท้าไง มึงท้าชนไง มึงเอาหัวชนฝาไง มึงคือเว้าจังซี่อยู่ ผ่านมาน่ะ ฮะ มึงสิสแต็กหยังกับเรื่องของมึงแล้ว มึงเฮ็ดประชดประชันใส่กับเอฟซีเอง นะ พวกกูบ่ได้ไปขอฮ้องให้มึงเด้อ โอเค มึงนั่งสแต็กแกงหน่อไม้กับตำบักหุ่งให้พวกกูเบิ่งด้วยล่ะ เพราะว่าย้อนหยัง เพราะว่ามึงบ่มีแนวอันสิสแต็กนะ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะ มึงเว้าประชดประชัน เพราะว่าย้อนหยัง มึงอยากเอาชนะพวกกู มื้อวานนี่เว้ายกๆโดยว่า โอเค กูอยากซื้อสแต็กยามใดกูก็ซื้อสแต็กตัว กาแฟเด้อ เป๊ปซอดเป๊ปซี่นี่กูก็ซื้อตัว เพิ่นว่า บัดมามื้อนี้สะเพิ่นว่า โอเค กินหยังก็กินไปตัว เพิ่นว่า เรื่องลูกเรื่องเต้าก็คือกัน เพิ่นว่า เอาก็แล้วแต่สู อันนั้นมันลูกสู สูสิเฮ็ดจังใดนะ สูแต้มจังใด สูสิแต้มสีจังใดให้กับมันน่ะนะ ก็แล้วแต่สู สิแต้มสีขาว สีดำ สีเทา สีแดง สีเขียวใส่ ก็แล้วแต่สู อันนั้นมันบ่เป็นปัญหาของพวกกูนะ ซุมื้อนี้เป็นจังใดล่ะ หืออีหล่า ฮะ คือด่าคนอื่นเขาด่าคักด่าแน่แท้ เว้าบอกว่า โอเค อยู่แค่เพียงห้องสี่เหลี่ยม บ่มีปัญญาซื้ออยู่ซื้อกินคือกันกับมึง นะ ซื้อรถตู้มานี่ โอเค พวกมึงเนี่ยเฮ็ดได้คือกันกับกูบ่ มีคนกราบไหว้ มึงว่าจังซี่บ่แม่นติ ฮะ ซุมื้อนี้นี่มันไปใสเบิดล่ะ ฮะ ทรัพย์สินเงินทองมึงมันไปใสเบิด ฮะ คันมึงมีนะ โอเค มึงสิบ่มาอยู่ทนทุกข์ทรมานฮอดปานนี้ดอกนะ มึงเฮ็ดใส่พวกกูแล้ว ก็ย้อนว่ามึงบ่มี อดเอาอีหล่า มื้ออื่นมื้อฮือเงินเดือนก็ออกนะ เห็นเงินอยู่ในบัญชีแล้วนะ มึงก็คือสิอุ่นใจอยู่ หากแต่ว่ามึงสิได้จับบ่เท่านั้นแหละนะ ปัญหามันอยู่บ่อนนี้นะ อีห่าพากยองซีนมึงนะ อีซาดซั่ว อีซาดหมา อีกะโหลกหมา อีโง่ อีปึก ฮะ แหม มึงไม่ต้องมาใส่ใจดอกกับลูกของกูน่ะ ว่าซั่น บ่มีผู้ใดไปยากกับลูกมึงนะ มึงยากพวกมึงเอง มึงสร้างสถานการณ์เอง มึงแก้เองตัวบาดนี้นะ ผู้ใดสิไปแก้ไขให้มึง ฮะ อันทุกสิ่งทุกอย่าง อันมึงเว้าออกมาเนี่ยนะ คือมึงอยากต้องการความสนมกสนใจ คันผู้ใดโอนเงินมา โอ้ย มึงยังคิดบ่ได้ติ ฮะ มึงยังคิดว่า โอเค คนอื่นเขาสิโอนเงินโอนคำมาให้มึงซ้ำบ่ ฮะ บ่อีลูกอีกอลอ ฮะ อีลูกนางกลางเมือง ฮะ อีลูกสาวซ่าสาวลือ อีลูกแม่เล้า ฮะ มื้อเช้านี้เป็นจังใด หืม บ่ ตะเวนขึ้นปั๊บ เขียวฟ้าวแล่นไปปั๊บ เป็นบ่ แล่นไปหาอีหมอ เป็นบ่ ไปรัดแม่มึงไว้ เป็นบ่ ไปยืมเงินมันติ ฮะ ยืมเงินบ่ได้แล้ว บัดนี้ก็กลับคืนมา โอเค มาหักหน่อไม้สแต็ก บาดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สิว่าจังใดนะ น้ำในก็บ่ได้อาบแล้ว แข้วก็บ่ได้แปรงแล้ว ฟ้าวแล่นไปเด้ ต้องไปดัก มึงต้องไปดักแม่มึงไว้ จะได้แม่มึงออกนอกเฮือนไปเด้ จะได้มึงก็สิบ่ได้นำแม่มึงเด้ สุดท้ายมาเป็นจังใดล่ะพ่อแม่พี่น้องนะ มันมีให้มึงบ่ละบาดนี้ ฮะ มึงเห็นกระดูกแม่มึงจนเบิดละ มันสิเอาหยังมาให้มึงบาดนี้นะ อีคางคก ฮะ แล้วเรื่องของอยู่ของกินก็คือกัน อ่ะ มึงซื้อไปสแต็กนะ บ่มีผู้ใด โอเค จะต้องไปลำบากลำบนกับพวกมึงดอก อันเข้ามึงซื้อว่าสแต็กก็เรื่องของพวกมึงนะ อันเรื่องประเภทแค่นี้นะ โอเค ยังเอาออกมาเป็นคอนเทนต์ทุกคน ก็ยังเอาออกมาโต้ตอบ เบิดสิ้นคิดละ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สองแสนซับ นะ สองแสนซับ ที่ว่าโอเค มีคนคอยสนับสนุน มีคนเว้า มีคนคอยว่า มีผู้ใหญ่ใจดี มีเพื่อนมีฝูงตั้งเยอะตั้งแยะ สุดท้ายมาโอเค หัวเดียวกระเทียมลีบนะ เพราะทำตัวเองทั้งนั้นนะ มึงเสียให้คนอื่นไปเข้ามกเข้าใจ มึงเขาบ่เข้าใจมึงดอก และอีกอย่างหนึ่งเขาก็บ่กล้าเข้าใกล้มึง เพราะว่ามึงตัวอันตรายนะ มึงคนอันตราย มึงคือคนที่ว่าโอเค บ่สมควรที่ว่าจะต้องเข้าไปใกล้ชิดนะ คันว่าเข้าไปใกล้ชิดมึงปุ๊บ โอเค ความอันเนี่ย ฉิบหายวายวอดนะ เข้าหาเขาทันที เขาก็เลยบ่ ว่าซั่นซะ ขนาดแม่มึงแท้ๆ แม่มึงก็โอเค ก็เอือมระอากับการกระทำของมึงคือกัน แม้กระทั่งน้องมึงก็คือกันนะ น้องมึงแฮงแล้วซาด น้องมึงแฮงบ่อยากเอาหยังกับมึงซ้ำนะ ซุมื้อนี้โอเค มันก็แบบ ถ้าว่าโอเค แต่ละคนก็คือหาทางแล้ว บัดนี้สิเฮ็ดจั่งใด๋ เจ้าค่อยสิไปต่อได้นะ สิทำมาหากินได้ เฮ็ดจั่งใด๋ เจ้าค่อยสิเอา ครอบครัวเนี่ยโอเค ให้มันรอดนะ มีแต่หัวปอดมึงติ มึงอยากให้คนนั้นคนนี้โอเค มารับผิดชอบในชีวิตของมึง ฮะ คิดได้แต่เท่านี้ติ อีหล่า ฮะ คิดได้แต่เท่านี้บ่ ฮะ ก็เดียวว่าอันไหนก็ฮู้จักมาเบิดละ อันไหนก็ผ่านมาเบิด ละ ฮะ บัดสิเว้าออกมาแล้วว่าซั่น ประเทศลาวนี่แคบๆ สังคมแคบๆ คันถ้ามึงเฮ็ดสังคมให้นะ โอเค มันแคบ มันก็แคบ ถ้าไปเฮ็ดให้สังคมมันกว้าง มันก็กว้าง ฮะ ประเทศลาวเนี่ย โอเค คันถ้าว่า โอเค มึงเป็นคนดีบ่ หรือว่า โอเค มึงเป็นคนแบบที่มีสังคมบ่ มันก็กว้าง นะ มึงก็อยู่ได้ มึงบ่เห็นบ่ คนลาวที่ว่าอพยพมาตั้งแต่เมืองนอก มาอยู่ประเทศลาวน่ะ เขาก็อยู่ได้ซะนะ ฮะ เพราะว่ามึงเนี่ยบ่มีผู้ใดคบ เพราะว่ามึงบ่มีสังคมนะ มึงอย่าสุดตะกะ ตั้งแต่ว่าบอกว่า โอเค สังคมแคบๆ เพราะว่า โอเค มึงอยู่ยากนะ มึงทำตัวของมึงเองทั้งนั้นแหละ อีซาดซัวนะ แถมมีหนำซ้ำนะ ผัวมึงก็ยังขี้คร้าน ทันทีเราโอเค พวกสูยังสิคิดได้เลยนะ โอเค ว่าเป็นหยังชีวิตจึงค่อยมาเป็นแบบนี้ หืม ผัวมึงยังบ่ได้กระตือรือร้นที่ว่า โอเค ทำมาหาแดก สูก็กอดคอกันแววแล้วแหล้ว สูฮักกันเด้ บ่แม่นตินะ มึงบอกว่าผัวมึงบ่ถิ่มมึงจักเทื่อน่ะ ผัวมึงน่ะโอเค ห้อยต้อยๆ กับมึงตลอด ฮะ เป็นหยังเกาะ มื้อนี้คือได้ยินข่าวว่า โอเค อาลัยอาวรณ์แฮงติ อาลัยอาวรณ์จะกลับคืนไปอยู่ประเทศไทยติ ฮะ จังหวัดไหนก็ได้ไป ไปเที่ยวไหนก็ได้ไป บ่ได้อยู่บ่อนเก่าพุ้นตั๊ว ชีวิตของมึงคิดได้แต่แค่นี้ เพราะว่าย้อนหยัง ชีวิตของพวกมึงน่ะ เฮ็ดคลิปแล้วว่าอยู่ โอเค ใช้ชีวิตแค่เพียงวันไป อยู่ไปวันๆ นะ คนอื่นน่ะนะ โอเค เขาคิดเพื่อหาอนาคตเขานะ คนอื่นน่ะ เขามีคติอาจจะคติประจำใจอ่ะ ทำวันนี้ให้มันดีที่สุดนะ บ่แม่นว่าทำวันนี้ ไม่ใช่แบบว่า โอเค อยู่วันนี้เพื่อว่า โอเค เพื่อวันพรุ่งนี้นะ เขาบ่เฮ็ดกันนะ มีแต่คนโง่เท่านั้นแหละนะ สแต็กเข้าไปนะ หน่อไม้น่ะ สแต็กเข้าไป แล้วอันเนี้ยมันมียาใส่แล้ว สแต็กโลดนะ บ่ต้องมาจมบูดจมเน่าดอก มันบ่มีผู้ใดโอนให้มึง พวกมึงสแต็กแล้วเด้นะ เมื่อก่อนนี่กินปลาไซบอร์กไซมอนไปแล้ว พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาตอนนี้นะ โอเค มึงกินปลาแดกไปซะก่อนนะ มึงจะกิน โอเค ปูคอกปูไข่น่ะนะ มึงสแต็กปูนาไปซะก่อนนะ อีซาดซัว อีซาดหมา ชีวิตตกต่ำมาฮอดป่านนี้ โอเค ยังมาโอดโอยโหยครวญ คิดหรือพวกกู โอเค จะดิ้น ฮะ มึงเว้าออกมาซ้ำนี่นะ พวกกูก็ฮู้แล้วว่า โอเค มึงกำลังคิดอีหยัง ชีวิตมึง โอเค ถืกทางตันละ มึงไปไหนไม่ได้นะ แถมมีหนำซ้ำนะ มึงอยู่ในสภาพแบบนี้นะ มึงคือมันบ่มีอีหยังที่ว่าสิดีขึ้นนะ สูจะสูมาห้ามกู จะสูมาเว้ากับลูกกู กูสิเลี้ยงลูกแบบใดก็เรื่องลูกของกู พวกกูบ่ได้เว้าเด้ พวกกูบ่ได้เว้า โอเค มึงต้องทำอย่างงู้นทำอย่างเงี้ย มันเลยมาละ อีคางคก มันเลยมาพอแฮงแล้วที่ว่า โอเค คนแนะดอกแนะนำกับพวกมึงนะ เกี่ยวกับเรื่องอีลิงนะ อีลิงลม อีผีบ้าลูกมึงน่ะนะ อันนี้กูบ่ได้บูลลี่ลูกมึงนะ กูเว้าความจริง ฮะ ทั้งๆ ที่ว่าลูกตัวนี้นั้นมี สิทธิ์น่ะ ใช้สิทธิ์ของลูกตัวเอง อยู่ในประเทศไทย สามารถเข้าโรงเรียนได้ บัตร 30 บาทก็ได้ บัตรพิการก็ได้ ฮะ พวกมึงอยู่ไทยก็ยังอยู่บ่ได้ เอ้า แล้วพวกสูสิมาโอดโอยครวญหยัง แล้วคิดว่า โอ้ย แล้วแต่พ่อแต่แม่เขา แล้วแต่แม่เขาเด้อ เขาสิเอาลูกเขาเนี่ยเข้าโรงเรียนแบบใด สิเข้าโรงเรียนประเทศลาวหรือประเทศไทย ฮะ มึงคิดเอากันแค่นั้นแหละ อีคางคกนะ นี่เหรอคำเว้าที่ว่าโอเค เป็นหัวหน้าครอบครัว นี่เหรอคำเว้าที่ว่าโอเค ผู้ชายที่ว่ามึงสิฝากผีฝากไข้นำ ฮะ คนเป็นพ่อตัว แม่นบ่ล่ะ นะ ต้องกระตือรือร้นนะ ไม่ใช่มึง ไม่ใช่มึงนะ แถมมีหนำซ้ำนะ ยังมาเกาะ แงมๆ หีมึงแดกอีก ฮะ โอ้ย ตาย มานั่งจมบูดจมเน่าพี่น้องเอ้ย เดือดแฮงว่าซั่น แค่นี้เหรอเดือดนะ อีคางคกคนโก้เนี่ยมันหายไปไหน ฮะ มื้อใดมันสิแปลงร่าง กูละล้อท่าอยู่ มันสิแปลงร่างเดี๋ยวมื้อใด ยามใด กูยังล้อท่าเบิ่งเดี๋ยวมึงสิให้ลูกมึงเนี่ยโอเค สแต็กมาม่านะโอเค มื้อละ 10 ซองน่ะ นะ กูยังอยากเบิ่งอยู่ โอ้ย ตาย อันแบบนี้สิ ก็จังเอามาสดประชันพวกกู คันว่าเขาพิมพ์ไปว่าซั่น โอเค น้ำยาล้างหอยนะเป็นจังใด ไปเท่าหาซื้อเอา แต่ขนาดน้ำยาสิล้างปากบ้วนปากมึงยังบ่มี แม้กระทั่งโลออนสิใส่ขี้รักแห้มึงก็ยังบ่มี แม้กระทั่งโอเค น้ำยาล้างถ้วยมึงก็ยังบ่มี ฮะ พอเขาพูดเขาถามมา โอเค มีน้ำยาล้างหอยไหมล่ะ ขอดูหน่อย ฮะ เมื่อแต่ก่อนเนี่ยโอเค มึงออกมาอวดมาอ้างไม่ใช่เหรอ อันนี้กูก็มี อันนี้กูก็มีเบิด สันดานมึงไง นะ คันหาว่าเอฟซีไปถามอยู่ซั่นนะ โอเค มันก็บ่แปลก เพราะว่ามึงชอบอวดไง ขนาดมึงมีเล็กๆน้อยๆแค่นั้นแค่นี้นะ โอเค มึงก็ยังอวด ขนาดว่า โอเค ลูกมึงขี้โกงเท่าใด โอเค มึงก็ยังอวด สินับภาษาหยัง อันเรื่องของ ของอันภายใน อันนั้นใส่อันส่วนตัวแบบนี้ เขาก็ถามถืกเลยเด้ ขอดูหน่อย ขอเบิ่งแด่ ฮะ น้ำยาล้างหอยมึงน่ะ ยาสีฟันมึงใส่ยี่ห้อหยัง มึงจะสูบอกได้ว่า โอเค มึงเอาอันเกลือ มึงเอาเกลือเม็ด โอเค มาถูๆๆๆใส่ปากมึง สมพอเลย แต่ละมื้อ แต่ละมื้อมึง โอเค มึงจั่งค่อยปากเหม็น ตื่นเช้ามา โอเค มึงหัก มันแหกปากด่าชาวบ้านน่ะ ฮะ แถมมีหนำซ้ำนะ โอเค น้ำยาน่ะมึงมีบ่ คนอื่นนะ โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พูดไปได้เนาะ คนเราเนี่ย โอเค ไม่อาบน้ำ ก็มึงเนี่ย มึงล่ะ หนึ่งในนั้นน่ะ หนึ่งในนั้นน่ะนะ มีมึง นะ คนอื่นนะเขาก็อาบน้ำกันทั้งนั้น นะ ซุมื้อนี่ โอเค ตีนไก่หน้าผากละปฏิอีหล่า ฮะ ไปบ่เป็นบ่ ฮะ ไผไปตามรังควานมึง ฮะ ไหนมึงบอกว่า โอเค นี่เป็นที่ส่วนตัวนะ ทรัพย์สมบัติของคนอื่นโน่นนี่นั่น มึงคือเว้าอยู่ มึงคือว่าอยู่ ฮะ ผู้ใดไปรังควานมึง ฮะ ซุมื้อนี่นะ โอเค จิตใจมึงบ่อยู่กับเนื้อกับตัว เพราะว่าย้อนหยัง มึงติดหนี้ติดสิน นะ มึงไปไสมาไสก็บ่ได้ เพราะว่ามีแต่คนรังเกียจมึง นะ มึงไปได้แต่บ้านแม่มึง นะ ขนาดแม่มึงน่ะ โอเค ย้วนแท้ๆ แม่มึงยังบ่อยากออกคลิปกินกับมึง มึงก็คิดเอาแต่เท่านั้นแหละ อีคางคกเอ้ย มื้อใดที่ว่าแม่มึงอยากเอาใจมึงซื่อๆนะ โอเค ก็เข้าคลิปกินกับมึง เห็นบ่ มันนั่งสแต็กมื้อนี่น่ะ มันก็ยังสแต็กแต่เฉพาะมัน ฮะ ยืมเงินแม่บ่ได้เด้ พ่อแม่พี่น้อง ยืมเงินแม่บ่ได้เด้ มื้อเช้านี่ ไปแต่เช้าๆพู้นแหล้ว ตั้งแต่ โอเค ตะเว็นบ่ทันขึ้นแหละ นะ ไก่บ่ทันขัน ว่าซั่นเถาะ ไปดักอีหมอน ว่าย่านอีหมอนออกนอกบ้าน เบิ่งดูนะ ความเหี้ย ความจังไร สมพอเนาะ ชีวิตของสูจั่งค่อยตกต่ำ สูแล้วสิขึ้นมาอาศัยจั่งซั่นจั่งซี่นำสู นำแม่สู ฮะ แม่มึงจะบ่มีอีหยังสิให้พวกมึง มึงแห้นล่ะเด้ นะ กระดูกที่ว่าโอเคอยู่นำร่างกายมันน่ะนะ พวกสูก็แห้นไปจนเบิดแล้วบ่แม่นติ จนร่อนแลบไปจนเบิดแล้ว บ่เหลืออีหยังละ จนบ่มีที่สิฝังศพมันพอแห้งละ อีหมอยก็ได้ ปากบ่ได้ ไอบ่ดัง อีห่านั่นก็ได้ ฮะ เป็นจั่งใดล่ะมึงแหละ ฮะ รสชาติมึงอีหมอน ดีมกดีใจหลายเนาะ โอเค ลูกหลานมาหา ว่าซั่น ไปหยังไปแต่เช้าๆพุ้น ปกติมันบ่ไปเช้าฮอดปานนั้น คันบ่ไปซอก คันบ่ว่าไปยาม อันไปยืมเงินน่ะ พ่อแม่พี่น้อง แค่นี้น่ะพวกกูก็ฮู้นะ บ่แม่นพวกกูเบิ่งบ่ออกดอกนะ อีหมอนนะ อีคางคกนะ บักเป๋ ก็กะว่าสิได้ตั๋ว พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็กลับมา โอเค ก็ต้องได้มาฟัน อันอิหยังก็มัน อันฮัก อันหน่อไม้นะ ในสวนของเขานี่ตั๋วกิน โอ้ย คำเว้าออกมาเลยว่าซั่น แต่ละคอนเทนต์ออกมาว่าซั่น คันว่าถาม คันว่าเอฟซีถามไป ตอบให้มันตรงประเด็น โอเคบ่ ฮะ คันว่าโอเค มีความ มีความแบบที่ว่าสิเว้าสิว่านั่นนี่นั่นเนี่ยนะ เว้าให้มันกิจลักษณะ อย่าสู่เว้าเป็นคือว่าคือเด็กน้อย เข้าใจปะ ฮะ เนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอา ตอนนี้แหละ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เคยผิดพลาดประการใด ขอโทษขออภัยเด้อ พ่อแม่พี่น้อง โอเค สำหรับค่ำคืนนี้ โอเค นอนหลับฝันดีนะคะ ทุกคน แล้วไว้เจอกันใหม่นะคะ พรุ่งนี้ โอเค บ๊ายบายเจ้า